เตียวแอวก้าคนเดียวบ่มีกู่ ก่อปิ้นเซิก เลี้ยงหมาไว้ปิ้นวัว อยู่ลมเลินก่อปิ้นเซิก การเซิกตังหลาย พรุ่งนี้ต้านตังหลาย ก่อยเปรียบจารณา รู้แจ้งที่ ไผยังเห็นได้ก่อปิ้นแก้วคนใจเตแล ห้องหนึ่งนั้นปิ้นคนยาตับต่าง อย่าได้นั่งเคียงข้างผู้เฒ่า กินเหล้ายาจ๋ากำพวนคน ยากวนพิษไต บ้าน ยาปากต้านพิษคน คนตั้งข้ามาซุมกัน อย่าไปตั้งเรือนอยู่ใกล้กัน เกตอ่าง อย่าว่าจักตี้จักเผาเรือน เฮอได้เปียงใจดี ปิ้นดังผู้เฒ่า อันอายุได้ซ้ำเศร้านั้น เต๋อน้ำเลิกว่าหนึ่งสองว่า ร้อยอย่างนี้ยังตึก หัวใจคนยิ่งใจตังหลาย นี่นายาวกาขอมือหนึ่ง ไผยังก็ยังบ่ตึกได้ เปิ้นว่าเรือนคุณก็เสคุณค่า เรือนผ้าก็เสผ้ามิด เรือนมาก็เสมาปิด เรือนผ้ามิดจับบาดตีนมือ เรือนเจ้าก็เจ้าจังตี เรือนซุมจี้ก็ซุมจี้จังด่า คันปายจางก็โกกว้าย เรือนวายก็เปิดกำสอ น้ำบ่อแห้งก็เปิดขอกิน อย่าได้ปฏิปบกับคนผู้ใบ้ อย่าไปใกล้ผู้ถอย อย่าได้ต่อยตี้คุด อย่าอึดรู้เหลา อย่ากวนเก้าคนบาป อย่าหับจ้างกะลาแมว อย่าจ๋าแผวปบตาน อย่าได้เอาคนขี้คร้านมาอยู่ลมเลิน ต้นไม้เจิญ อย่าไปนั่งใกล้คนใบ้ อย่าว่าคนหลัก ไม่จ๋าหาแลเลินจักเต่า อย่าว่าจักก้ำ กันดำนำ อย่าถอนหาใจ เป่าไฟอย่าอาปาก กันลูกเจ้าหน้าบ่สวย อย่าไหว้พระเจ้า ไปฟังธรรม อย่าฟังเสียงคร้านเขาเวง ให้แหนกำปาก อย่าถากไม้มาหามือ อย่าตื่นนมเมตาน อย่าได้เอาอ่านหนังสือโต๊ะหาย อย่ากายหน้าวอก อย่าหยอกขาเด็กดำ อย่ากำข้องูเห่า อย่าเป่ากุนเสือยิน อย่าเลียเครื่องโง่น อย่าพวนด่าโต๊ะคิง อย่าจึงเอาเมตาน อย่าหยอกหน้าผู้ใหญ่ อย่าไปน้ำขึ้นเมือดอย อย่าหามผีไต่โค อย่าลักขาโวตาดกินจิ้น อย่าลิกเปิงบันแลขาปือเมือง อย่าปากไร้ศาสนา อย่าจินจากำตีมืด อย่าปืดเสือหือเปื่อนหันหนัง อย่าดังไฟ อย่าแต่เปื่อนหันหน้า หันลูกอ่อนน้อย อย่าเก่าเยาะใหญ่ อย่ากวนพิษเจ้าเก่า อย่าเลี้ยงเต่ากับหุง อย่าปรุงเมหลวงปิ้นเมน้อย อย่าไปก่อนหนักกุนโจรหือหนึ่งมดใจ มดไกล จากบาป กันจะหามในหือปอแรง กันจะแฮมแกล้งหือได้ยังต้องอันหนึ่ง ตีนบ่จังไป อย่าไปซบบ่จังจ้า อย่าได้จ้า ตาบ่จังดู อย่าได้ดู หูบ่จังฟัง อย่าได้ฟังดัง บ่จังอือ อย่าได้อือ มือบ่จังยุบ อย่าได้ยุบ กันก่อนซบหนีเสียสิน ก่อนตีนมือจังตกต้นไม้ กันเป็นคน ใจนี่หือเล่น หือท้อง หือป้องใจไกลจากบาป กันอย่าหับนักปุ้นเหลือแรง หือเอาใจเยียงต้องนักผาด หือจะละรู้ทุกอัน หือแรงหันเมืองฟ้า หือเก่ากำอันจอบ หือแต่ตอบคุณผู้มีบุญ หือปูนใจไว้สีสวน กันจักหลัก กันจักเล่นนี่หือเอาเบากินเหล้า หือว่ากำเหล้าเขานอน หือจ๋ากำนอน หือสอนใจทักถี กันว่าจักตั้งโลกตั้งเล หือดูฟัง กันจักว่านี่หือมีเมือง จักยิบชุดเสือนี่หือหาวันจักตามมัน หือดูตีสิริอยู่ จะย้ายตีอยู่หือถามหมอ จักขอหือมีกำปากมอน จักหลักในหือจางหลักกันตันจังก่อ อย่าจังซ้ำขำนำหือมีถ่อมีไฟ เป็นคนเป็นนายหือหักลูกหมู่ เป็นปู่หือหักหลาน เป็นคนกวนหือหักไต บ้าน จักปากตานหือว่าปิ้นถา จักจ้ากำหือมีผาแตด กันเบาลู่ที อย่าได้จ้าแข้งของแป้งหือได้ลิกวินติน เบาปุ้นหือลุงจู เงินคำมีไว้ในถุงหือจังจ่าย กันว่ากินต้านหือสะอา หือคนหน้า กันจักเดินเตียวเตียดหือมีมิตร กันพิษตาหือได้อ่อนหาศัตรู มีหือได้เห็นตัวแล้วแหงหูฟัง กินแกงร้องหือจังเป่า หัวใจเนาปันเจียวตาย กันโคตรตายหือได้อยู่เลินไว้ กันโกผิดเปื้อนนี่หือก๋อยไป ใครหือรีบหนีก๋าน ใครหือนานหนีแล่น ใครได้นั่งเตียนนี่หือได้ใจอด ใครมียศมือกันเจ้า กันมาเข้านี่หือเยนาหลาย ใครกินปลานี่หือคักปานดี ใครหือเขายมนี่หืออาสา คนมักใครหือตุนงามนี่สร้างข่าววาด มักใครหือปุ้นจากสงสาร หือรักษาศีลหลับตาภาวนาตกค่ำเจ้า บทโทนสอง ด่าลูกอย่าว่าจักฆ่า ด่าข้าอย่าว่าจักตี ด่าเมียว่าพายด้อยบ่ดี ด่าเจ้าคุณว่ายัดเมียก็บ่ดี เยแปงอันใดก็บ่ดี จังทรัพย์จังพันก็บ่ดี ผู้ใด ผิดตาน ผิดของตานหลายตี้ก็บ่ดี ผู้ใดบักตานสกตาแข็ง เตียวต่างอ่างมักปอกก็บ่ดี เหล้าตดตีต่างหลายก็บ่ดี มีของดีมักโออ่างก็บ่ดี มักนอนใส่แกงเยี่ยมเมตานก็บ่ดี ดูตานแล้วมักเข้าจิงแฝงก็บ่ดี อย่างตินผมนักพาดก็บ่ดี มักเข้าอำนาจเมตุนก็บ่ดี เป็นคนแรงมีมักขอตานมาด้อยก็บ่ดี สุมปานตุนตกถอยจ้า บ่มากำ ก็บ่ดีนะ นำไปแอวลัก ใจสอนใจใส่ตานก็บ่ดี บ่อ่อนน้อมครูบาอาจารย์ก็บ่ดี ต่อกะอ่างเกตอยู่ลึงๆ ก็บ่ดี สุงกำเกตยกยอตุนก็บ่ดี เมื่อบ่ได้นี่เยล อยๆ ได้แล้วต่อยโหลงก็บ่ดี บทโทนสามนั้นล่ะ คณะอันดีก็มี พระการเส้นนี่หือลูกกระทำบุญไปจูมือ พระสงฆ์ลำเลียนไปหลาย พระเตสาราช นอนดึกลูกเจ้าอันนี้ได้ตื่นลุงเริงเหมือนนางพาจันปิ้งกำอดมีห้าประการ อดกระทำการหนึ่ง อดมานะหนึ่ง อดกำจันหาหนึ่ง อดกามกุลหนึ่ง อดอันเลิกอยาก อดกำโคทะหนึ่ง อดห้าประการนี้ ไผแลได้อดได้ก็ปิเกี่ยวคนใจตีแล บทโทนสี่นั้นอันบ่ควรดีลื่นนั้นก็มีแปดประการ คือว่าเต้าพญาใหญ่และมีเมยิงเมเคเมคำลังหนึ่ง มาลูกหมากสักกะหมากพายหมากเกี่ยว สาจังมาโวกวายสหายดี ไผแลเลี้ยงเขาพวกนี้ก็จิบหาย เลื่อนปุ่นพำหมันก็จิบหายไว้กอบเตแล บทโทนห้าอันนั้นอันบ่ดีเอาปิ้นมิดก็มีสี่ประการ คือว่าคุณผู้ปิ้นโจรหนึ่ง คุณผู้อันผิดอาชญาเต้าพญาผู้ใหญ่หนึ่ง คุณปาราสหาวหนึ่ง คุณผู้หาสัจจะวาจาบ่ได้หนึ่ง คุณตังหลายมวลฝูงนี้ ไผแลเอาปิ้นมิดก็จิบหายไว้กอบเตแล บทโทนหกอันเบาควรเลี้ยงก็มีสามประการ ผู้ปิ้นข้าศึกเตะขวานหนึ่ง คุณต่างประเทศสหรัฐหนึ่ง ข้าเต้าบ่าวพญาหนึ่ง ไผแลเลี้ยงเขา พวกนี้ก็จิบหายไว้กอบเตแล อันบ่ดีรักษาก็มีห้าประการ คือว่ารักษาตนหนึ่ง คุณปิ้นกะปิ้นปอบปิ้นสือปิ้นโพง ศัตรูมีพิษหนึ่ง ไผแลรักษาก็จิบหายเตแล อันบ่ดีประมาทก็มีห้าประการ จื่อว่าหมอหนึ่ง หมอหูลาหนึ่ง หมอจุบใจ้เปรตหนึ่ง คุณผู้ปิ้นมีเข้าของหนึ่ง คุณปิ้นแก้วหาหนึ่ง คุณหาจำปกนี่ เบากดประมาทเตแล ปึงกวนอ่อนหาเขาเตแล จำปกหนึ่ง จื่อว่าหูลังตูตังผีสังจารังสมณะอิสิมหาโลกาวุธิ มหาจารีดังนี้ ปึงตามไปต่อโบราณเมือง 16 จารีตเมือง 12 กองเมือง 14 14 ข้าปือเมือง 17 ประเวณีเมืองห้า ข้าเสมเมืองสี่ ข้าหาเมืองสี่เหมือนกัน สังรวมกันก็มี 65 กองเมืองแล โบราณเมือง 16 นั้นได้จื่อว่าตี้คนกินบ่กิน ตี้เบาคนกินได้กิน ตี้คนลงบ่ลง ตี้เบาคนลงปล่อยลง ตี้คนใจบ่ใจ ตี้เบาคนใจปล่อยใจ ตี้คนเอาเบาเอา ตี้เบาคนเอาปล่อยว่าเอา ตี้คนรักษาบ่รักษา ตี้บ่คนรักษาปล่อยรักษา ตี้คนใส่บ่ใส่ ตี้บ่คนใส่ปล่อยว่าใส่ อันนี้ได้ ว่าใส่ ตี้คนโฟบ่โฟ ตี้บ่คนโฟปล่อยว่าโฟ กันตังหลายมวลฝูงนี้ปิ้นโบราณเมืองเสียงแล จารีตเมืองนั้นมี 12 อันนั้นตี้บ้านปล่อยหือปิ้นเมือง ตี้เมืองปล่อยหือปิ้นบ้าน ตี้หลังเอาบ่หลังเอาปล่อยเอา ตี้บ่ หลังเอาปล่อยเอา ตี้คนใหญ่บ่ใหญ่ ตี้บ่คนใหญ่ปล่อยใหญ่ ตี้มีโคไตปล่อยบ่มีโคไต ตี้นาปล่อยหือปิ้นหนอง ตี้หนองปล่อยหือปิ้นบ้าน ตี้บ้านปล่อยหือปิ้นหนอง ตี้หนองปล่อยหือปิ้นบ้าน ตี้คนมีปล่อยบ่มี ตี้บ่คนมีปล่อยมี ตี้คนรู้บ่รู้ กันตังหลายมวลฝูงนี้ จื่อว่าจารีตเมืองเสียงแล ฝูงอันปิ้นดีตานักผาดผู้พญาปึงไหลลังโลยัง ฮีตกองเมือง ข้าปือเมือง ข้าเสมเมือง โบราณเมือง ประเวณีเมือง ข้าหาเมือง ลองเมือง ตังหลายฝูงนี้ นากาลปัญจา นากาลพุทธลังธรรม นากาลธรรมปัญจัง นากาลอุหันจา นากาลามินดากัญจา นากาลปัญจา นากาลพุท ธลังนั้นจื่อว่าได้โปนาผู้เยเวกัตมกัน นากาลธรรมปัญจังนั้นได้จื่อว่าเศรษฐีผู้มีเข้าของเงินคำแก้วแหวนสันสิ่งแล นากาลสัจจายังนั้นดูจะดู ว่าหากได้นักผาดแลหมอหูลาตังหลายผู้รักษาบ้านเมือง นากาลปัญจายังนั้นจื่อหากได้ปิ้นได้จื่อมีคำลัง นากาลสัญจายังนั้นคือหากได้สมณพราหมณ์ผู้มีศีลห้าศีลแปดตสละจะธรรม สิบประการมีสันนี้ ปอกานั้นคือได้ยังเมือง เศรษฐีนั้นคือหากได้เสาเมือง นักผาดอาจารย์นั้นได้จื่อว่าตาเมือง ผู้ปิ้นปองเมืองนั้นคือว่าได้ไม้ใจใส่ใส่ยังเมืองนั้นแล ตี้เมืองตี้นั้นคือหากได้ผู้รักษาเมือง ตานังสีลังปริจากังจ าวังมตาวังอโกทังวิหิงสาสนังคันติสัจจติทาสัจจะ อวิโลธนา ตานังคือตานแล สีลังนั้นนี้คือว่าหือรักษาศีลห้าศีลแปดปิ้นโทนสอง ปริจากังคือสละเข้าของจ้างม้าตังหลายผ่าแผ่ศาสนาเสนามาตย์ตังหลายปิ้นโทนสาม จาวังมตาวังคือตี้ใด อันสื่อปิ้นโทนสี่ จาวังมตาจาวังปติปิ้นโทนอันจอบกองสีลังนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ปิ้นโทนห้า หือเบเบนปัจจาบ่เบเบนปัจจานาลาดจื่อว่าเจ้าบ้านเจ้าเมืองปิ้นโทนเจ็ด ขันติหือมีปกติจื่อว่าภุมม ะ ปิ้นโทนสิบ ฮีตกองพระพุทธเจ้าสั่งสอนยังเต้าพญาในเมืองเวสาลีมี 707 ตน หือรักษาราชการบ้านเมืองปานิยธรรมเจ็ดประการมีสันนี้ จื่ออันว่ากอง 14 นั้นได้จื่อว่าไพร่น้อยเอาเป็ดปิ้นนาย นายเอาเป็ดปิ้นไพร่ นายน้อยเอาตนเป้งนาย นายสิบเอาตนเป้งนายร้อย นายร้อยเอาตนเป้งนายพันหนึ่ง ก็ตามสันนี้ก็ผิดโบราณเมืองเสียงแล